โอกาสต่อไปนี้ ขอเชิญท่านตั้งใจฟังพระธรรมเทศนาของท่านหลวงพ่อชา สุภัทโท วัดป่าพง ตำบลโนนโหนน อำเภอวาริน จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งท่านแสดงเพื่อโปรดญาติโยมที่ธรรมสภา เมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ พ. ศ. 2516 ขอเชิญฟังครับ ขอพุทธบริษัททั้งหลาย ทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิต ซึ่งเป็นผู้ร่วมอยู่ในธรรมสภาอันนี้ โดยพากันได้ตั้งอกตั้งใจ ให้มีสติ มีความรู้สึกเฉพาะในปัจจุบัน ตั้งแต่อดีตที่ล่วงแล้วมา ก็อย่านึกมันไป อนาคต ตั้งแต่มื้ออื่นมื้อฮือนี่ก็อย่านึกมันไป ถึงแม้ในวันนี้ก็ตาม ตั้งแต่เช้ามานี่ก็เอาไว้หั่นซะ ตั้งแต่นี้ไปหาค่ำก็อย่าคิดมันไปในเวลานี้ ให้มีสติเฉพาะปัจจุบันเดี๋ยวนี้ ว่าเราจะพากันฟังธรรม อยากหาโอกาสสงบดีๆ ถ้าหากว่าจิตใจวุ่นวาย บ่สงบระงับ บ่ตั้งใจฟัง บ่ตั้งใจพิจารณา บ่ฮู้จักธรรมะ บ่ฮู้จักหัวข้อธรรมะทั้งหลาย มันก็คือกันกับเทปเฮานี่แหละ มันบ่ได้อัด เปิดขึ้นไปซื่อๆ มันบ่ได้อัด เสียงมันก็บ่เข้าไป เมื่อเสียงบ่เข้าไป มันก็บ่มีเสียง เมื่อเทปบ่มีเสียง เฮาสิฟังก็บ่ได้ ใช้บ่เป็น หรือเทปมันมีเสียงอยู่ หูได้ยินอยู่ แต่ว่าใจบ่สำรวมสังวร มันก็คือกันกับเทปที่เปิดอยู่ในสถานที่ต่างๆ มีเครื่องดนตรีบ้าง มีเครื่องมหรสพต่างๆ บ้าง มีเครื่องโฆษณาต่างๆ บ้าง เนี่ย เมื่อเราไปเปิดเทปในที่นั้น มันก็วุ่นวาย หลายเสียง หลายสำเนียง วุ่นวาย เป็นปลิโพธกังวล เสียงอันเราสิต้องการก็ได้หายไป ก็เป็นนั้นว่าบ่ได้เกิดประโยชน์ มันบ่มีประโยชน์ ฉันใด จิตใจเราก็ดี ถ้ามันบ่สงบระงับ มันก็บ่เกิดประโยชน์ ความเป็นจริง ธรรมะที่พระศาสดา ท่านทรงสั่งสอนนั้นหลายอย่างหลายประการอยู่ ถ้าหากเรามาเข้าใจ ก็เป็นของน้อยๆ อย่างพระพุทธเจ้าทรงพิจารณาร่างกาย ร่างกายนี่มันมีหยังแน่ ให้พิจารณากายในกาย ถ้าเราพิจารณาเห็นกายในกาย เห็นในร่างกายนี่ ให้พิจารณากายในกาย อาการของกายที่มันเกิดมามันเป็นอย่างไร เราฮู้จักหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ว่ามีผม มีขน มีเล็บ มีเนื้อ มีฟัน มีหนัง ทุกสิ่งเสียงรวมเลยว่า มันมีทุกอย่างแหละ สิ่งทั้งหลายในร่างกายนี่ เฮาฮู้จักมันเบิดว่ามันเป็นของอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา มันก็เรียกว่าผู้เห็นกายในกาย อยู่แล้ว เมื่อเป็นผู้เห็นกายในกายแล้ว เมื่อเราภาวนา ก็บ่ต้องขยาย เกสา โลมา นขา ทันตา บ่ต้องขยายออก คือกันกับผลส้มอยู่ในกระจาด เฮาได้นับไว้ครบจำนวนแล้ว เอาตั้งไว้ เราก็ยกกระจาดมันไปเลย บ่ต้องสิไปนับผลส้มอีก เพราะเราได้นับแล้ว ผลส้มบ่ต้องนับอีก มันครบจำนวนมันแล้ว อย่างร่างกายนี่ก็คือกัน ที่เรารู้จักว่าเป็นอาการ 32 ทั้งอาการ 32 เนี่ย มันเป็นของบ่มั่นบ่เที่ยงอยู่แล้ว เราก็บ่ต้องคิดขยายมันออกไปอีก มันเหนื่อย คือกันกับผลไม้ในกระจาดนั่นน่ะ เราก็บ่ต้องไปเทนับมันอีก แล้วเราก็แบกกระจาดมันไปเลย แต่ให้เป็นผู้มีสติ สังวร สังรวม เท่านั้นเอง กลัวมันสิหกล้ม เดี๋ยวประคองกระจาดขนตุ่มนั่นไปเท่านั้น ที่นี่เรามีก้อนสกลร่างกายอยู่นี่คือกัน เมื่อเรารู้กายในกาย รู้ธรรมะในกาย รู้กายใน รู้กายนอก คือรู้เรื่องของกายมันเป็นของบ่มั่นบ่เที่ยงแล้วนั่น เราก็บ่ต้องบรรยายมันดอก นั่งอยู่นี่ก็มีสติคุ้มครองอยู่เสมอ ว่ามันเป็นจั่งซั้น นี่ก็ภาวนาง่าย คืออย่างเราภาวนาพุทโธ พุทโธนี่ เรารู้เรื่องของพุทโธแล้วก็บ่ต้องว่าพุทโธก็ได้ พอแต่ตั้งใจมีความรู้สึกขึ้นมันก็เป็นเองของมัน นี่ ความรู้ตั้งอยู่รอบคอบ นี่เรียกว่าการภาวนา การภาวนานี่ บางคนเราเฮ็ดนำหมู่จนตายก็บ่ฮู้จักภาวนา ไอ้ภาวนานี่คือ บางคนสิเข้าใจมันทำยากมาก มาวัดหรืออยู่ไสก็ตาม ข้าพเจ้านั่งบ่ได้ ความอดทนบ่มี มันปวดแข้งปวดขา ปวดเนื้อปวดตัว จั่งซี้นะ ก็เลยเป็นเหตุบ่ให้เข้าวัดเข้าวา วัดโตนั่น นั่งบ่ได้ ปฏิบัติบ่ได้ ความเป็นจริงนั่น เรื่องสมาธินั่นบ่แม่นการนั่ง เรื่องสมาธินั่นบ่แม่นการเดิน บ่แม่นการนอน บ่แม่นการยืน อันนั้นมันยืน อันนั้นมันเดิน อันนั้นมันลืมตา อันนี้มันหลับตาซื่อๆเลย คันว่าหลับตาแล้วสิเป็นสมาธิโลด มันบ่แม่น เห็นบ่คนเหงานอนอยู่มื้อนั้น สมาธิบ่ นั่น นั่นคือก็นั่งเหงานอน หัวฟูกหัวฟาบอยู่ นั่งสมาธิ มันบ่แม่นนั่งสมาธิ นั่นนั่งหลับตา หลับตากับสมาธิเนี่ยมันคนละอัน สมาธินี่หลับตาก็ได้ ลืมตาก็ได้ นั่งอยู่ก็ได้ นอนอยู่ก็ได้ เดินอยู่ก็ได้ นี่ สมาธิคือความตั้งใจ มั่น แล้วก็มีความรอบคอบอยู่ในสติ สังวรสังรวม ระวัดระวัง มีจิตรู้จักความผิดชอบของตัวอยู่เสมอ นั่น เบิ่งอารมณ์ภายในจิตที่มันเกิดขึ้นมา อย่างมันมีความโลภเกิดขึ้นมาวูบหนึ่ง นั่งอยู่ มันมีความโลภ หรือมันโกรธอีกคนวูบหนึ่ง หรือมันคิดถึงบ้านวูบหนึ่ง ลางคนก็อ่อนใจแล้ว ข้อยบ่ไปนั่งแล้ว นั่งบ่ได้ คันนั่งแล้วมันคิดฮอดบ้านเนี่ย มันบาป วะ มันบาปไวปานนั้น ก็พระพุทธเจ้าบ่มีสิได้เป็นพระพุทธเจ้าดอกเว้ย เพิ่นต้องคิดหาสิลูกสิเมียเพิ่นแล้ว 5 ปีพุ้นตั๊ว 6 ปีพุ้นตั๊ว เพิ่นจั่งได้บรรลุ นี่ ความคิดขึ้นวูบหนึ่งจั่งซี้นะ บางคนว่ามันบาปแล้วนะ คล้ายๆว่ามันคิดขึ้นวูบหนึ่ง แต่เฮาอยากไปฆ่าคน แต่ว่าซั่น แล้วก็มีความรู้สึกวูบขึ้นทีหลังอีก ฆ่าคนมันบ่ดีจั่งซี้ มันก็เซา มันมีโทษบ่ ไผว่า นี่ หรือมันอยากขโมยของเขา มันก็ขึ้นมาวูบหนึ่ง แล้วก็หยุด แล้วก็มีความรู้สึกเพิ่มขึ้นมาอีกวูบหนึ่งว่า มันเป็นโทษ แล้วก็หยุด มันสิเป็นบาปบ่ คันมันเป็นจั่งซี้ นี่ บ่แม่นว่ามีความรู้สึกขึ้นมาแล้วบาปโลด รู้สึกขึ้นมาแล้วบาปโลด รู้สึกขึ้นมาบาปโลด มันสิทนคนบ่ หมู่นี้ นั่น มันรู้สึกขึ้นมา แปลว่าความรู้สึกเกิดขึ้นมา ครั้งที่หนึ่งบ่ทันเป็นอิหยัง ครั้งที่สองน่ะไปทำนำมันน่ะ ไปพร้อมมัน ลงมือทำนำมันทางกาย ทางวาจา ทางจิต นั่นแหละ เป็นแล้วบาดนี้ นั่น มันโดยเกิดอวิชชา คุบเข้ามา ถ้าหากว่ามันเกิดขึ้นมาวูบหนึ่ง มันอยากไปขโมยของเขาจั่งซี้ นี่เรียกว่าความรู้สึก แล้วขณะที่สองเกิดขึ้นมาวูบหนึ่ง การขโมยของเขานี่เป็นบาป บ่ดีจั่งซั้น จั่งซั้น จั่งซั้น นี่ ปัญญาอะไรเด้นี่ มันเป็นวิชชาเข้ามาแล้ว การกระทำจิตนี่บ่สำเร็จ นี่เรียกว่าการรู้เท่าเอาทัน นี่เรียกว่าปัญญามันเกิดขึ้นมากระทบ ถ้าหากว่ามันอยากขโมยเขา วูบขึ้นมา หยุด วูบที่สองก็พร้อมมันไปเลย นั่นแหละโมหะธรรม ดำเนินงานมันเลย เดินก็ดี ทำก็ดี ต่อไปเลย นั่นเป็นโทษอันนั้น ผิด นี่ เรื่องของมันเป็นอย่างที่ เรื่องของมัน บ่แม่นน้อย ลางคนนี่คิดขึ้นมาแล้วบาปโลด คิดขึ้นมาแล้วบาปโลด คนบ่คิดมันจะมาสิมีปัญญา ลางคนอยากไปนั่งอยู่ซื่อๆ เรื่องนี้ก็เข้าใจผิดกันเด้ ทีนี้ เรื่องทำสมาธิ เรื่องสมาธิประกอบด้วยปัญญา ความเป็นจริงนั่น พระพุทธเจ้าเฮาเพิ่นบ่ต้องการหลายปานใดดอก สมาธิ บ่ต้องการฌาน บ่ต้องการสมาบัติ บ่ต้องการหยังต่างๆดอก ท่านคิดให้มันเป็นเครื่องประกอบ ศีลก็ดี สมาธิก็ดี มันเป็นเครื่องประกอบคือกันกับเครื่องปรุงอาหารนั่น เครื่องปรุงอาหารสำหรับเอาไปโปรยหรือไปโรยใส่อาหาร ไปผสมก็ให้อาหารมีรสขึ้นเท่านั้น เป็นเครื่องประกอบเท่านั้น บ่แม่นว่าสิไปติดอยู่ในเครื่องปรุงหยังต่างๆจังซั่น แต่การทำสมาธินี่คือกัน ครูของพระพุทธเจ้าของเรา อุทกดาบส อาฬารดาบส เห็นบ่ นั่น เพิ่นมากด้วยฌาน มากด้วยการเจริญฌานสมาบัติ นี่เป็นพวกมีฤทธิ์ มีเดช มีปาฏิหาริย์ มีหยังต่างๆไปพุ้น คันไปฮอดพุ้นน่ะมันแก้ยากกว่าเสียทีเดียว บางแห่งก็นั่งอยู่แต่ให้มันสงบ ให้มันระงับ เอร็ดอร่อยอยู่นั่นแหละ จังซั่น คันมีสมาธิก็ไปมัวเมาในสมาธิ คันมีศีลก็ไปมัวเมาในศีล ไปยึดมั่นในศีล ไปยึดมั่นในสมาธิ คันเดินหนทางก็ไปติดหนทาง ไปจกหนทาง ไปง่ามหนทาง โดยบ่ให้มันถึงอย่างนี้แหละ หมู่นี้ พระพุทธเจ้าเพิ่นว่ามันผิดอย่างละเอียด แต่มันถูกอันบุคคลที่หยาบ ไอ้ความเป็นจริงเพิ่นเฮ็ดให้มันเหมาะสม แล้วก็พอปลีกตัวออก พอให้มาอบรมสมาธิ สมาธิมาอบรมปัญญา อบรมจิตใจให้สงบระงับเท่านั้น ทีนี้ สมาธิด้านจิตใจนี่ เรื่องสมถะมันเป็นสมาธิ ความสงบ มันคือหินทับหญ้าเท่านั้น ทีนี้สมาธิอันแน่ๆนอนๆนี่เป็นต้น ลืมตาก็คือกัน ตัวปัญญา ตัวปัญญาเกิดขึ้นมาแล้ว นั่นละ คุ้มครองไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ความเป็นจริงพระศาสดาท่านบ่ต้องการดอก พวกฌาน พวกสมาบัติ พวกหยังต่างๆ นี่เพิ่นบ่ต้องการ คันคนไปเฮ็ดนี่มันหลง มันลืมนะ ฉะนั้นไอ้ความจำเป็นน่ะ เราก็บ่มุ่งในการนั่ง บ่มุ่งในการเดิน บ่มุ่งในการยืน ไอ้สมาธิบ่แม่นอยู่ในการหลับตา ลืมตา หรือยืน หรือเดิน หรือนั่ง สมาธิมีอยู่ทั่วไปโดยอิริยาบถทั้งหลาย คนเฒ่าคนแก่นั่งบ่ได้ แฮ่งพิจารณาดี แฮ่งทำสมาธิได้ง่าย แฮ่งมีปัญญาหลาย เป็นหยังมันจึงมีปัญญาหลาย มันเตือนอยู่นี่แล้ว มื่นตาขึ้นมันก็บ่เห็นฮุ่งคือเก่าล่ะ ฟันมันก็โยก ค้อนมันหลุดไปน่ะ ร่างกายก็เจ็บก็ปวดอยู่ทุกครั้งทุกคราวน่ะ นั่นแล้ว บ่อนศึกษาเฮา คันเว้าจริงๆน่ะ ผู้เฒ่านั่นติภาวนาง่าย ผู้หนุ่มมันภาวนายากแหล้ว แข้วก็ดีอยู่ หย่ำหยังมันก็สิจักอีหยัง กินหยังก็แซ่บ นอนก็หลับ ไปหยังก็ม่วน มันโลดลืมใหญ่นี่แหละ อย่างผู้เฒ่านี่ติเด้อ หย่ำถืกของแข็ง ซวด นั่น เทวทูตเพิ่นบอก สอนอยู่ซุมื้อ ลืมตาขึ้นก็บ่เห็นฮุ่งน่ะ โตนต่ำโตนสูงน่ะ มื้อเช้าเจ็บหลัง มื้อแลงเจ็บแอว นั่นแล้ว แฮ่งกำลังศึกษาดีแล้ว เพราะว่าเฒ่าแล้วภาวนาบ่ได้ สิไปภาวนานำผู้ใดซั่นน่ะ ไปว่า เดี๋ยวนี้ตั๊วมันเห็นกายในกาย เห็นเวทนาในเวทนา มันแฮ่งเห็นซั่นตั๊ว หรือมันแฮ่งเป็นซั่นตั๊ว เรื่องคนว่าเฒ่านี่ภาวนายากนี่ เรื่องคนเข้าใจผิดซื่อๆดอก เรื่องคนเข้าใจผิด มันแฮ่งแจ่มแจ้งตั๊ว หรือบ่แจ่มแจ้งก็ไปว่า เรื่องเฒ่า ความนึก ความคิด ความนึกก็หลาย ความคิดก็หลาย ความเจ็บ ความปวด ทุกสิ่งทุกอย่างน่ะ มันรวมเข้ามา นั่น ถ้าผู้ภาวนา อาตมาว่านั่น โยมมันจะเป็นพยานน่ะ มันมีพยานหลายตั๊ว อ้าว นั่น แต่ความเป็นจริงน่ะ ผู้เฒ่าน่ะ ภาวนาง่าย ดีที่สุด สมกับเพิ่นว่า เฒ่าก่อนจั่งเข้าวัด เพิ่นว่าซั่นนา เฒ่าก่อนจั่งสิไปวัด เพิ่นว่า คันฮู้จักแล้วก็แม่นอยู่ มันเห็นวัดอีหลีในเจ้าของน่ะ จริง เพิ่นก็แม่นอีหลี ลุกขึ้นก็แม่นเลยดิ ย่างไปก็แม่น มีแต่แนวขัดข้องทั้งนั้นตั๊ว มีแต่แนวบอกทั้งนั้นตั๊ว ดีบ่ดีลุกขึ้นซื่อๆ มันสิได้บ่ มือค้ำแป้น โอ๊ย คือตั๊ว บ่เห็นบ่ โอ๊ย อีหยังแล้ว มันไปตี มันไปเขียน ฮู้จักบ่ คันเป็นน้อยเป็นหนุ่ม มันก็ลุกปึ๊บไปโลด แต่ตั๊วมันสิฮู้จักอีหยังล่ะ คันผู้เฒ่ามาซาดกคนหนึ่ง โอ๊ย ว่าจะบอก ฮ้องโอ๊ยๆ อยู่ว่าซั่น ก็จะแม่นไผเฮ็ด ผู้ใดก็บ่ฮู้จักบ่หั่นน่ะ จะมาสิว่าภาวนายาก ให้เขาเฮ็ดจั่งใดอีกซั่นน่ะ ลุกบ่ได้ โอ้ย ปานนั้นก็ยังสิบ่ดีอยู่ สิเฮ็ดจั่งใด มันก็แม่นปานนั้นตัวนี้ เทวทูตก็บอกจั่งซั่น มันแจ้งปานนั้นเลย มันชัดอยู่ปานนั้น สังขารร่างกายบอก ตัวของบ่มั่นบ่เที่ยง บ่แม่นเรา บ่แม่นเขา บอกอยู่ทุกขณะเด้ เราหังคิดไปอย่างอื่นซื่อๆ นี่ บ่คิดเลยว่ามันถูก มันเป็นมิจฉาทิฏฐิ มันคิดกายไป ไอ้ความเป็นจริงผู้เฒ่ามันให้เกิดอนิจจังทุกขังอนัตตา เกิดความสลดสังเวช เพราะมีพยานอยู่ในกายอยู่ตลอดกาลตลอดเวลา นั่น อาตมาว่านั่น มันดี มันดี ฉะนั้นการปฏิบัตินั่น ความรู้สึกนึกคิดอยู่ในใจว่า รู้จักความผิด รู้จักความชอบ อยู่เสมอจังซี่ ความรู้สึกจังซี่เรียกว่าพุทโธ บ่จำเป็นสิว่าพุทโธ พุทโธ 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 พุทโธเรื่อย เพราะผลไม้ในกระจาดนั่น เฮานับเข้าไว้เด้อ เฮาจั่งใส่กระจาดไว้ ไปนั่งห่มใดก็บ่ต้องเทออกมานับอยู่ ให้มันยุ่งมันยาก ประคองแต่กระจาดมันไว้เท่านั้น มันก็อยู่หั่นแหละ ผลไม้ นี่ คันคนไปติดก็ไปนั่งห่มใดก็เทห่มนั่น นับ ก็เก็บใส่ ไปฮอดห่มหน้าอีกก็เทออกอีก นับผลไม้อันเก่าหั่นแล้ว ก็ว่าตัวยาก ยากติไปเทมันดอก รวมมันไว้ในกระจาด มันก็สบายเท่านั้นตัว คันบ่เทก็ย้านมันผิด นะ คันบ่เทก็ย้านมันผิด คันบ่ว่าพุทโธก็ย้านมันผิด มันสิผิดอีหยัง มันก็ซ่ำเก่าบ่หั่นแหละ มันแฮ่งยากกว่าเก่าตัว นี่ เพิ่นให้นับแต่คนบ่รู้จักจำนวนผลไม้เท่านั้นแล้ว คันรู้จักจำนวนผลมันได้เป็นต้น สิไปเทมันดอกเฮ็ดหยัง เอาไว้ในกระจาดหั่นแล้ว นั่งก็นั่งอยู่ซื่อๆ นอนก็นอนอยู่ซื่อๆ หยังก็อยู่ซื่อๆ ประคองจิตบ่ไว้เท่านั้นแหละ นั่น การสร้างคุณงามความดี การสร้างน้ำทำบุญทุกสิ่งทุกอย่าง เฮาจึงว่า นิพพานะปัจจโยโหตุ ให้เป็นปัจจัยต่อพระนิพพาน ให้เป็นปัจจัยต่อพระนิพพาน นี่การให้ทานก็ดี การรักษาศีลก็ดี การเจริญภาวนาก็ดี การฟังพระธรรมเทศนาก็ดี ขอให้เป็นปัจจัยต่อพระนิพพาน เดี๋ยวพระนิพพานเป็นจั่งใดน้อ พระนิพพานคือความบ่ยึด พระนิพพานคือความบ่หมาย พระนิพพานคือความว่าง นั่น ความบ่ยึดบ่หมาย การสร้างน้ำ ทำบุญ รักษาศีล เจริญเมตตาภาวนานี่ เพื่อละกิเลสตัณหาให้มันว่าง ว่างจากตัว ว่างจากตน ว่างจากเรา ว่างจากเขา ไม่ต้องปรารถนาใดๆ นะ ที่ปรารถนานี่ ข้าพเจ้าหวังเป็นนั่น หวังเป็นนี่ ขอเป็นนี่ ขอเป็นนั่น นี่สิเป็นคนที่ปรารถนา นิพพานะปัจจโยโหตุ ให้เป็นปัจจัยต่อพระนิพพาน การให้ทานก็คือ การละ ก็คือการวาง นั่น การฟังเทศน์ฟังธรรม ฮู้จักก็คือให้ละ คือให้วาง ให้ถอนอุปาทาน ออกจากของดี ออกจากของชั่ว ที่แรกภาวนาเรียนรู้ให้ฮู้จักความชั่ว ความผิด นั่น คันเห็นผิด เห็นชั่วแล้วก็ละมัน ประพฤติคุณงามความดี คันได้ความดีแล้วก็เป็นต้น ก็อย่าสิไปติดดี ให้อยู่ทางเทิงดี ยืนอยู่บนดี อย่าสิอยู่ใต้ความดี คันเฮาอยู่ใต้ความดีเนี่ย ความดีบังคับเฮา เป็นทาสของความดี นั่น ความดีบังคับเฮา ให้สร้างบาป สร้างกรรม ให้สร้างหยังทุกสิ่งทุกอย่าง ความดีบังคับเฮาได้ ผลที่ได้รับมันก็คือสิความบ่ดีคือเก่ามันเลย ละบาปแล้วก็บำเพ็ญบุญ นั่น บำเพ็ญบุญให้อยู่เหนือบุญ อยู่เหนือบุญ อยู่เหนือบาป ทำไปด้วยการละ ด้วยการวาง ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือการ ถ้าทำจิตใจว่างๆ จังซี่ เรียกว่ามันเป็นปัจจัยต่อพระนิพพาน ปราศจากความอยาก ปราศจากกิเลส ปราศจากตัณหา มันก็มารวมเข้าข้อปฏิบัติ คือมรรค คืออริยสัจ คือสัจธรรม คืออริยสัจสี่ มีปัญญาให้รู้เท่าตัณหา ที่เรียกว่าสมุทัย สมุทัยคือตัณหา กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา นี่เป็นตัวสมุทัย ท่านปรารถนาเอานั่นเอานี่ มันเข้าในแง่นี้ ถ้าเข้าในแง่นี้ มันก็บำรุงทุกข์ให้เกิดขึ้นมา เพราะหมู่นี่มันชวนให้ทุกข์เกิด เพราะหมู่นี่มันบอกให้ทุกข์เกิด เพราะหมู่นี่ทุกข์เกิดจากอันสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ เพราะอันนี้ชื่อว่าเหตุปัจจโย ชื่อว่าเป็นเหตุของทุกข์ทั้งหลาย ถ้าเรามาสร้างเหตุทุกข์ สร้างเหตุทุกข์ ทุกข์มันก็เกิด ตัวสร้างเหตุทุกข์คือสมุทัย สมุทัยคือตัณหา คือความอยาก ความอยากดิ้นรนกระวนกระวาย นี่ว่าความอยาก เป็นทาสของความอยาก เป็นทาสของตัณหา แล้วก็สร้างบาป สร้างกรรม เพราะความอยาก ทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้มันก็ทุกข์เกิดขึ้นมา เกิดขึ้นมาจากความอยาก ทุกข์เนี่ยมันเป็นลูกของความอยากนั่นแหละ เว้าง่ายๆ ทุกข์มันเป็นลูกของความอยาก ความอยากเนี่ยมันเป็นพ่อเป็นแม่ของทุกข์ ทุกข์มันเป็นลูกของความอยาก คันมันมีพ่อมีแม่แล้วมันก็เกิดทุกข์ขึ้นมาได้ คันมันเบิดพ่อเบิดแม่แล้วเป็นต้น ทุกข์ก็เกิดขึ้นบ่ได้ ลูกมันบ่มี นั่น มันเป็นเรื่องของอย่างที่ ถ้าเราภาวนาจังซี่ มันสิรวมเข้ามาบ่อนนี่ ที่นี่ ตัณหาอันใดที่มันเกิดความอยากขึ้นมา นะ อันมันเกิดความอยากขึ้นมา ความอยากทั้งหลายนี่ ฟังก็ยากอยู่เด้ บางคนว่าสิอยากข้าว อยากน้ำ อยากนั่น อยากนี่ อยากทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็เป็นตัณหา ความเป็นจริงอันนี้ธรรมดามันมีอยู่ดอก นะ ธรรมดามันมีอยู่ เอา คล้ายๆว่าอยากข้าวจังซี้ กินข้าวซะกับอาหารซะ ก็แล้ว นั่น กินข้าวกับอาหารเดี๋ยวก็แล้ว ธรรมดา นี่เรียกว่าอยากอยู่ในขอบเขต บ่มีโทษ นั่น อยากอันนี้บ่แม่นกาม คันแม่นกามมันเกินอยากไปอีก กินไปทั่วบ้าน กินข้าวอิ่มแล้วก็กินแนว อันแนวพามันยาก พามันลำบากนั่นแหละ กินเหล้า กินเบียร์ กินไปทั่วทีปทั่วแดน กินสารพัดตั้งแต่สิกิน อาตมาเคยเว้า นักเที่ยวเขาเคยเว้าให้ฟัง เมืองหยังเขาก็ว่ากินสมองลิงนะ เอาลิงเป็นตัวโตไว้ ตัวโตก็จ่อทั้งหัวมัน เอาหยังสับ เอาซ้อนเท่านี้ตักเอาสมองลิงดิบๆน่ะมากิน นี่ มันกินเป็นเปรตเป็นผีหมู่นี่ มันบ่กินธรรมดา หมู่นี่มันกินเป็นตัณหา มันกินจังซั่น เดี๋ยวก็หาว่าเลือดลิงบ่มีกำลัง เดี๋ยวก็หาว่าเลือดค่างบ่มีกำลัง ไปหายิงมันมา ตกมาจูบกินใส่เหล้าอย่างนี้ มันบ่แม่นธรรมดา อันนั้นมันเป็นกาม เอาเหล้าเข้าไปแน่ เอาเบียร์เข้าไปแน่ กินไปทุกสิ่งสารพัดนั่นน่ะหมู่นี่ นั่น พวกกรรมกรเขาน่ะ ลูกหนูน้อยๆเกิดขึ้นมาแดงๆน่ะ จับหางมันอ้าปาก เอาป้อนเข้าโลดกลืน มันมีกำลังว่าซั่น นี่ มันบ่แม่นกินธรรมดา เนี่ย มันกินเปรต กินผี มันกินเป็นกาม กินฟืน กินไฟ กินไปทั่วทีปทั่วแดน นี่ความอยากจังซี่เรียกว่าตัณหา มันบ่พอดี การพูดก็ดี การกินก็ดี การแต่งเนื้อแต่งกายก็ดี มันเกินการพอดี ถ้ากิน ถ้านอน ถ้านั่งเนี่ยเป็นต้น เป็นของพอดี แต่มันบ่เป็นโทษ ให้ฮู้จักเจ้าของจังซั่น อันนี้มันบ่เป็นตัวสมุทัยให้เฮา ถ้าคนเรารู้จักประหยัดใช้ในสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ แล้วเฮาก็สิพากันสบาย แล้วการภาวนา การประพฤติปฏิบัติ การบุญ การกุศลนี่ มันก็บ่แม่นของยากเท่าใด บ่แม่นของลำบากเท่าใด ถ้าเราเข้าใจในสิ่งทั้งหลายเหล่านี้แล้วนะ การบาปการบุญทั้งหลาย เราเข้าใจว่า บาปคืออิหยัง บุญคืออิหยัง บุญก็คือคุณงามความดีหั่นแหละ พูดก็ดี ทำก็ดี คิดก็ดี มันบ่เบียดเบียนเจ้าของ ก็บ่เบียดเบียนแม่ป้าน้าสาวหั่น มันก็สบายเท่านั้นตั๊ว มันสิเป็นกามบ่หั่น มันก็สบาย การพูดคือกัน การทำคือกัน การนึกคิดคือกัน มันก็แม่นแล้วเด้ มันไผสิเป็นอย่างบุญ นั่น บุญมันเป็นจังซี่เด้ กุศลมันเป็นจังซี่ นี่ การให้ทานจังซี่คือกัน การให้ทานเพื่อสละอิหยังน้อ ว่าซั่น เพื่อสละอิหยัง การให้ทาน เพื่อทำลายตน คือความเห็นแก่ตนนี่ล่ะ การให้ทานนี่นะ สละ ความเห็นแก่ตัวแก่ตนนี่ มันเป็นทุกข์หลายแท้ๆ เด้ เห็นแก่เจ้าของนี่ ความเห็นแก่เจ้าของนี่ เห็นแก่โตนี่ แม่นหยังก็อยากได้ดีกว่าเขา อยากได้หลายกว่าเขา พูดง่ายๆ คันได้กินข้าวก็บ่อยากล้างถ้วยนำหมู่ดอก ฟ้าวออกไปอยู่ ให้หมู่ล้าง บัดสิเฮ็ดกินมาก็ให้หมู่เฮ็ด ก็กินนำหมู่ บัดสิล้างก็ฟ้าวหนีให้หมู่ล้าง นี่ละพูดง่ายๆ บ้านเฮาก็สิมีอยู่ดอกนำหมู่นี่ นี่คือเห็นแก่เจ้าของนี่ เห็นแก่โต มันก็เลยลำบากผู้อื่น รักษาโตบ่กุ้ม แล้วบ่เห็นเจ้าของ นี่เพิ่นว่าคนบ่สงสารเจ้าของ คนบ่สงเคราะห์เจ้าของ ความเห็นแก่โต อันนี้เป็นความเห็นแก่โต แล้วคนบ่ฮักเจ้าของ คนบ่สงเคราะห์เจ้าของ มันเป็นจังซั่น นี่การให้ทานก็คือกัน เพื่อชำระทั้งหลายเหล่านี้ออกจากใจของเฮา นี่เรียกว่าสร้างบุญในการให้ เพื่อให้มีความเห็นกรุณาปราณีสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงทุกทั่วหน้า ถ้าบุคคลเราทั้งหลาย บ่เห็นแก่ตัวอย่างเดียวคือกันกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา คือกัน บ่เห็นแก่เจ้าของ เพิ่นบ่เห็นแก่เจ้าของ เห็นแก่ประชาชนทั้งหลาย ถ้าจิตใจมนุษย์เราทั้งหลายเกิดเป็นมรรคเป็นผลขึ้นมาในจิตในใจจังซี่ มันก็ได้ ไปได้ ถ้าจิตผู้ใดฮู้จักบ่เห็นแก่ตัวแก่ตน การสร้างน้ำ ทำบุญ การให้กินให้ทาน การประพฤติปฏิบัติทุกสิ่งทุกอย่าง บ่เห็นแก่เจ้าของแล้วมันก็หลุดพ้น หลุดเดียวนั่นละ มันเป็นวิมุตติเดียวนั่นน่ะ หลุดพ้น หลุดพ้นสิ่งทั้งหลายทั้งปวง หลุดแล้วมันหลุด มันพ้น พ้นจากสมมุติอันนั้น พ้นจากบัญญัติอันนั้น ทีนี้หลักการปฏิบัตินั่นบ่แม่นของว่ามันบ่เห็นเด้ บ่แม่นบ่เห็น การให้ทานนี่ คันปัญญาบ่มี มันก็บ่เกิดบุญ มันบ่รู้เรื่องของมัน คือการให้ทานก็ให้ หาจะข่อยไปขโมยของเขา ข่อยขโมย เนี่ย หาข่อยอยากให้ ข่อยก็ให้ เฮ็ดบ่มีความหมาย คือกันกับน้ำในตุ่ม ตักออกอีกขันหนึ่ง แล้วก็ตักมาใส่อีกขันหนึ่ง แล้วตักออกอีกขันหนึ่ง ก็ตักมาใส่อีกขันหนึ่ง เห็นมันสิเบิดบ่ ไผว่า เห็นมันสิเป็นนิพพานะปัจจโยโหตุบ่ มันสิเป็นปัจจัยต่อปรินิพพานบ่ มีบ่ แล้วน้ำในโอ่งน่ะมันสิแห้งบ่ ตักออกขันหนึ่ง ก็ตักใส่ขันหนึ่ง เฮ็ดอยู่จังซี่ล่ะ นี่ เห็นมันสิเบิดบ่ น้ำตุ่มนั่น ไผว่า จังซี่แหละ นี่วัฏฏะมันเป็นจังซี่เด้ มันกลับไปกลับมากลับไปกลับ นี่เป็นตัววัฏฏะจังซี่ ถ้าหากว่า พูดถึงการละความดีละบาปนั่น มีแต่ตักออกเลย น้อยๆ ก็ซ่างมัน ตักออก มีแต่บ่เอาเข้ามา ค่อยตักออกไป ขันน้อยก็ซ่างมัน ค่อยตักออก อันนี้มันสิมีเวลาแห้งได้เด้ มีเวลาเบิดได้ น้ำในตุ่มนั่นสิเบิด คันตักออกขันหนึ่ง ตักเข้าขันหนึ่ง ตักออกขันหนึ่ง ตักเข้าขันหนึ่ง หาเบิ่งดู หาเบิ่งบ่ น้ำสิบก มีบ่ ไผว่า คิดเบิ่งดู คิดได้อีดอกหมู่นี่ ธรรมหมู่นี่บ่แม่นธรรมอยู่ไกลดอก ธรรมอยู่ในหม้อนี่ ไปเฮ็ดเบิ่งอยู่บ้านนี่เด้อ มันสิมีเวลาเบิดบ่ มื้อนี้ก็เฮ็ดเบิ่งซะ มื้ออื่นก็เฮ็ดเบิ่ง มันสิบกบ่ น้ำขันนั่น น้ำในตุ่มนั่น มันสิมีโอกาสแห้งบ่ สัพพะปาปัสสะ อะกะระณัง กุสะลัสสูปะสัมปะทา สะจิตตะปะริโยทะปะนัง การละบาปเบื้องแรก การละความชั่ว การละความผิดต่างหากเล่า เมื่อมีการละก็บำเพ็ญขึ้นมา ละมันออกไป ละมันออกไป ทีนี้น้อยๆ ก็ซ่างมัน ละมันออก นี่ว่าละบาป เนี่ย ละความชั่ว เฮ็ดจั่งใด บุญเฮ็ดจั่งใด บุญมันอยู่บ่อนไหน บุญมันก็คือปลาเนี่ย ไปคือปลาอยู่ในน้ำ คันถ้าเอาน้ำออก มันก็สิเห็นตัวปลา เว้าง่ายๆ คันตักออกขันหนึ่งก็ตักเข้าขันหนึ่งก็บ่เห็นแล้ว ตัวปลาก็บ่เห็นแล้ว ความชั่วใดๆ ถ้าบ่ตักออกเบิด ถ้าบ่ละ มันก็บ่เห็นตัวถูก บ่เห็นตัวบุญแล้ว กลับไปกลับมา ก็คือมันบ่เห็นความบกความแห้งแห่งน้ำในโอ่งนั่นแล้ว ตักเข้าแล้วก็ตักออก ตักออกก็ตักเข้า ก็ซ้ำเก่า เอาไปเอามาป่วยการซ้ำ บ่มีความหมายซ้ำ ฟังเทศน์บ่มีความหมาย ให้ทานบ่มีความหมาย ฟังธรรมบ่มีความหมาย เลยเป็นผู้บ่ฮู้จักหลักพุทธศาสนา หังมีตั้งแต่เฮ็ดอยู่จั่งซั้นล่ะ หังเฮ็ดบ่ถืกเรื่อง เฮ็ดบ่เข้าเรื่องมัน บ่ถูกจุดมัน นั่น ฉะนั้นพระพุทธเจ้าของเราท่านจึงสอนการประพฤติปฏิบัตินี่ ท่านบ่หมายถึงนักบวชนักพรต ท่านหมายถึงนักปฏิบัติถูก ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ สุปฏิปันโน เป็นผู้ปฏิบัติดี อุชุปฏิปันโน เป็นผู้ปฏิบัติตรง ญายปฏิปันโน เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อเกิดมรรคผลนิพพาน สามีจิปฏิปันโน เป็นผู้ปฏิบัติชอบยิ่ง เป็นไผเฮ็ดได้จั่งซี้ นั่นน่ะเป็นสงฆ์สาวก นั่นน่ะเป็นสาวกพุทธเจ้า แม่ออกอยู่ในบ้านก็เป็นสาวกได้ พ่อออกอยู่ในบ้านก็เป็นสาวกได้ คือคุณธรรมอันนี้ ให้สมบูรณ์บริบูรณ์แล้วก็เป็นสาวก เป็นสาวกของท่านได้ ตรัสรู้ตามเป็นจริงได้ นี่ ฉะนั้นบรรดาพวกพุทธบริษัทเราทั้งหลาย เข้าใจบ่ค่อยถึง เข้าใจบ่ค่อยฮู้จัก นั่น อย่างฟังเทศน์คือกันเนี่ย บางคนก็ยังอ่อนอยู่หลาย อย่างว่าฟังเทศน์ทำบุญทั้งหลาย อาตมาว่าอย่าเอาบุญ คันไผเอาบุญ ให้ทานเพื่อเอาบุญได้บาป เนี่ย ฟังบ่อยากออกเลยนี่ก็ดี คันไผว่าสิเอาบุญน่ะ ผู้นั้นเอาบาปแล้ว ได้บาปโลด คันทำบุญเพื่อการละ การปล่อย การวาง อันนั้นได้บุญ คันทำเพื่อสิเอาได้บาป นี่ คนผู้สิเอาบุญ คนผู้สิอยากได้ดอกง่วง แล้วบาดนี้ นี่ เข้าวัดฟังธรรมหลักพุทธศาสนา ฟังธรรมนี่ยาก ฟังบ่ค่อยออก ฟังบ่ค่อยออก เพราะการรักษาศีลของมนุษย์ทั้งหลาย การสมาธิมนุษย์ทั้งหลาย การให้ทานทั้งหลาย เพื่อสิเอาคืน เพื่อสิเอาบุญ เพื่อสิเอา นะ ทีนี้คันหามันได้ นะ คันหามันได้ แม่นไผได้บาดนี้ ก็เฮาสิได้ บัดหามันสิเสียบาดนี้ ของไผสิเสียอีกบาดนี้ นะ บ่แม่นของคนผู้มีอยู่หั่นบ่ มันสิเสีย คันมันสิเสียบาดนี้ แม่นไผสิทุกข์ บ่แม่นเจ้าของนั่นบ่สิทุกข์บาดนี้ มันก็เกี่ยวบ่นี่คือเก่าบ่นั่นตัว ทีนี้ถ้าเฮาทำใจว่างๆ จะได้ให้มัน ได้เบิด เทิงสวรรค์ เทิงนิพพาน เทิงมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ ได้เบิด การให้ทานบ่ยึดบ่หมาย ว่างไป ใจก็สบาย สบาย สบาย นั่นน่ะมันได้ ได้ละหรือได้วาง คือกันกับแบกไม้เป็นหนัก อย่าเอาสมหนัก คันแบกอยู่เนี่ยมันบ่ได้ดอกว่าซั่นเพิ่นว่า บ่ได้อีหยังนั่นน่ะ มันได้อยู่ มันหังได้หนักนั่น มันหังบ่ได้เบา เดี๋ยวเฮาสิต้องการเบาไว้จังสิแบก คันแบกไปแล้วมันบ่ได้ เพิ่นว่าจั่งซี้ดอก เถียงแล้วเว้ยเฮา เว้าบ่เข้าใจกัน คือเฮาต้องการความสุข ต้องการความสบาย ต้องการความสงบ ต้องการความระงับ คือเฮาต้องการความเบา เห็นแบกไม้ไปจังถิ่มซะ มันบ่ได้ คันแบกไปมันบ่ได้ดอก คันถิ่มมันจังสิได้ สองคนก็เถียงกันไปจั่งซั้นน่ะ นี่ก็ดี ผู้หนึ่งว่ามันได้หนัก คันได้หนัก แต่ผู้หนึ่งมันบ่ได้เบา คันทำบุญกุศลเพื่อปรารถนา เพิ่นว่ามันบ่ได้ มันได้ภพ มันได้ชาติ มันบ่เป็นปัจจัยต่อพระนิพพาน พระนิพพานมันการละการวาง อันนี้เฮาสิไปเอา ไปยึด ไปมั่น ไปหมาย มันบ่เป็นปัจจัยต่อพระนิพพาน นั่น พระพุทธเจ้าเพิ่นนี่เพ่งลงหั่น นั่นคือบุญ นั่นคือกุศล เฮาสร้างคุณงามความดีใส่หยังก็ซ่าง เมื่อเฮาสร้างลงไปแล้วเป็นต้น ก็นั่นน่ะถือว่าเฮามีภาระอันหมดไปแล้ว วาง ทานเพื่อสละกิเลส สละตัณหา บ่แม่นทานเพื่อสร้างกิเลส สร้างตัณหา สร้างอุปาทาน เท่านี้มันไกลกันได้หลาย มันไกลกันได้ แล้วมันสิไปไส มันบ่ไปทางไหนแล้ว เท่านั้น นั่นน่ะ มันถูกแล้ว เดี๋ยวมันแม่นแล้ว นั่น คนเฮาทั้งหลายโดยมาก พุทธบริษัทเราทั้งหลาย เพิ่งตั้งใจฟังเทศน์ฟังธรรม ให้ศีลให้ทานทุกสิ่งทุกอย่างมา คำพูดจั่งซี้ก็ฟังบ่ค่อยออก นั่น คำพูดนี่ฟังบ่ค่อยออก เพราะแม่นหยัง ม่านคืออวิชชา แล้วก็คือความหลง แล้วก็คือตัณหา ไอ้ความอยากได้ ความอยากมี หรือความอยากเป็นนั่น มันปกปิดจิตใจไว้ นั่น แล้วก็มันได้สบายชั่วคราว สบายชั่วคราวอีหยัง คือมันเป็นจั่งซี้ อย่างเฮาโกรธแต่คนผู้หนึ่ง เฮาฮ้ายให้คนผู้หนึ่งจั่งซี้ล่ะ นั่งก็บ่เป็นสุข นอนก็บ่เป็นสุข ยืนก็บ่เป็นสุขนะ มันเคียดให้เขา มันอยากไปสู้รบขบขัดกับเขา มันบ่เซาจักเทื่อ มื้อหนึ่งได้โอกาสได้ย่างเข้าไปหาบ้านมัน ด่าซะคักๆ ซะให้มันเต็มใจ บาดนี่สุดส่วง เบิดกิเลสบ่ ไปว่าเนี่ย หลุดส่วงบาดนี่ ส่วงว่าแต่ได้ว่านำใจเฮา หลุดส่วงบาดนี่สบาย เบิดกิเลสบ่ ไปว่าจั่งซี้แล้ว ความสบายในกิเลสตัณหาก็มีอยู่ มันสบายจั่งซี้ล่ะ สบายกว่าเก็บไว้อีก บัดหาหนามา มันคือเป็นปุ่มใหญ่กว่าเก่าอีก ก็ไปใส่มันอีกซะ มันก็เลยส่วงไปซะ กิเลสอันนี้มันเบิดบ่ นี่ คือกันกับคนมีลูกตาย เมียตาย มีของหายต่างๆ ไปกินเหล้าแก้กุ้ม ไปดูหนังแก้กุ้ม จั่งซั้นเด้ มันก็แก้กุ้มอีหลีบาด ไปกินเหล้าแล้ว บ่แม่นมันแก้กุ้มหรอก คือมันกุ้มหลายกว่าเก่า มันได้ลืมอันเก่านั่นจ้ะ ก็ได้ว่ามันแก้กุ้ม หมายความว่าจั่งซั้น คือกันกับเฮามีแผลที่เท้าของเฮาสิ ย่างไปโดยธรรมดาก็ โอ้ย มีแต่หญ้ามันสิแทง ไม้มันสิแทง เจ็บหลาย ปวดหลาย เดินเข้าไปนำป่านำทาง เขาได้เห็นเสือโคโบมาสิ แล่นโลดบาดนี่ ตีนสิเจ็บอยู่หรือบ่เจ็บ เป็นหยัง ความกลัวของเสือน่ะมันแฮงหลาย แล่นสามโคกมันก็ลืมตีนไป มันเจ็บมาแต่เก่า หายเบิดนี่ เดี๋ยวว่ามันแก้เจ็บ คือมันย้านหลายกว่าเก่านั่น ตีนมีแผลจนเป็นเรื่องเล็ก เรื่องทะเลาะกับบ้านกับเมืองมันเป็นเรื่องใหญ่แต่ก่อนนั่น คันเอาเหล้ามาใส่กับมันหลงใหญ่กว่านั้น เรื่องเก่านี่เลยลืม เลยเข้าใจว่ามันแก้กุ้ม จั่งซี้ได้ ทีนี้บัดหายเมามานี่เป็นเรื่องเก่าโผล่ขึ้นมาอีก แน่ มันแก้บ่ได้ ก็ได้แก้กุ้มอีก ก็เลยเป็นโรคตับแข็งซะจนได้ แก้หลายแก้ไปแก้มาตาย เป็นจั่งซั้น ให้มันแก้กุ้มน่ะ นี่ละ มันก็มีบ่อนสำบายคือกัน ต่อไป มันสำบายของคนโง่ มันหมดความทุกข์ของคนโง่ มันเป็นจั่งซั้น แล้วเป็นคนที่บ่มีปัญญา ลักษณะหมู่นี้น่ะมันสับสนอยู่ในอาการจิตของเฮา มันสบาย นี่ คันให้ปล่อยตามใจของเฮา แล้วเฮาก็สบาย อันที่สบายน่ะ คือเก็บความบ่สบายไว้เสมอทีเดียว เมื่อใดมันระเบิดขึ้นมา มันก็สิเจ็บฮ้ายกว่าเก่า ปวดฮ้ายกว่าเก่า นั่น คือกันกับแผลของเฮา เฮารักษามันเท่าใดเป็นต้น ปากแผลมันก็ดี นี่ แต่ทางในมันยังอยู่จังซี่ มันก็บ่มีวันสิสบาย มองดูเผินๆ ก็คือแผลมันหาย คันมันอักเสบขึ้นมาก็ไปผ่าอีก นั่น ถ้าทางในมันบ่ดีเลยเป็นต้น มันก็ไปผ่าบ่เซาจักเทื่อ หั้นแหละไป นั่น ถ้ามันหยิบจ้องใส่กันแต่ทางนอก ทางในมันก็เป็นคือเก่า หั้นแหละ อันนี้เรื่องโลกก็เป็นจังซี่ ฉะนั้นมันจึงเป็นเรื่องของบ่แล้ว ข้อบัญญัติของโลกในกลุ่มชนหมู่หนึ่ง ในหมู่หนึ่งๆ เป็นต้น มันจั่งได้แก้กันเรื่อย ตั้งอันนี้ขึ้นมา ตั้งกฎอันนี้ขึ้น ก็ตั้งขึ้นพร้อมกัน ตั้งขึ้น หน่อยก็พากันแก้ เลิก ตั้งอันนั้นขึ้น ว่ามันแม่นเนี่ย พร้อมกันแก้อีก แก้ ตั้งไปจังซั่น นี่เรียกว่ามันบ่ดีมาแต่ทางใน มันดีแต่ปากแผลของมัน มันอักเสบ ผ่าเรื่อย นี่เป็นต้น เป็นเรื่องบ่ดีมาทางใน คนดีอยู่แต่ปากคือกัน ดีอยู่แต่ตาคือกัน ดีอยู่แต่หูคือกัน บ่ดีถึงใจ มันก็ดีไปจังซั่นแล้ว คันขึ้นรถไฟมาพ้อกัน โอ้ย ครับ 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 ผมคึดฮอดคุณเหลือเกิน ว่าสิไปยามอยู่ตั๋ว เพิ่นว่า แล้วเท่านั้นน่ะ มันบ่ได้แม่นดอก มันเว้าเอาซื่อๆ หั่น เว้าเอาบาดเห็นกันหั่น อันนี้มันดีแต่นอก มันบ่ดีทางใน เว้าซื่อๆ ดอก มันพอได้สูบยานำเขาหั่นจักหน่อย พอได้กินกาแฟ เดี๋ยวก็หนีดอก ไปพ้อผู้หน้าก็ว่าคือกันอีก โอ้ย คุณๆ ผมคึดฮอดอยู่ ว่าสิไปเยี่ยมอยู่หั่นใดก็บ่ทันได้ไป เห็นแล้วก็ดี แต่จะแม่นคึดฮอดกันหลาย เพิ่นน่ะว่า รอสูบยาซอง รอกินกาแฟ เท่านั้นก็แล้วดอก อันนี้คนดีทางนอก บ่อึดแนวนี้ จังซั่นน่ะ มันหั้นดีจังซั่น อันนี้เรียกว่ามันดีทางนอก มันบ่ดีถึงทางในมัน มันเป็นเรื่องของจังซี่ พระบรมศาสดาของเรา ท่านบัญญัติธรรม บัญญัติวินัย รอบแล้ว ขอบ บ่มีอื่นสิไปกว่านี้ ไผสิแก้บ่ได้ มันสุดหั่น วินัยของเพิ่น ธรรมะของเพิ่นเป็นต้น ก็บ่ได้แก้อีก เจ้า คันเฮ็ดมาไว้แล้ว เอาเข้าอีกก็บ่ได้ สิเพิ่มอีกก็บ่ได้ สิแก้ออกอีกก็บ่ได้ สิถอนก็บ่ได้ เพราะของนั้นเป็นธรรมชาติที่คนเพิ่มบ่ได้ เป็นธรรมชาติที่คนเอาออกบ่ได้ คือธรรมชาตินั้นมันพอดีแล้ว มันแม่นแล้ว มันตรงแล้ว ฉะนั้นบรรดาพุทธบริษัทเราทั้งหลาย มาฟังพระธรรมเทศนา มาศึกษาในธรรมะ เพื่อให้ฮู้ข้อเท็จจริงอย่างนี้ ถ้าฮู้ข้อเท็จจริงแล้วอย่างนี้ ใจเฮาสิถึงธรรมะ ธรรมะสิถึงใจ ใจก็ถึงธรรมะ เมื่อผู้ใดใจถึงธรรมะนี่เป็นต้น เป็นใจ สบาย ใจสงบ ใจระงับ ใจบ่มีทางแก้ไข บ่มีทางหลีกเลี่ยง นั่น เมื่อความเจ็บความไข้เกิดขึ้นมาในก้อนร่างกายของเราเป็นต้น ก็มีทางแก้มากมาย แก้ไปตามธรรมดา บ่ตกอก บ่ตกใจ บ่หวาด บ่สะดุ้ง ได้มาก็บ่เพลิดเพลิน เสียไปก็บ่โศกเศร้าจนเกินควร ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเกิดขึ้นมาแล้ว มันก็เสื่อมไปเป็นธรรมดาเนาะ ใจเฮามันนึกอยู่อย่างนี้ มันคิดอยู่อย่างนี้ แล้วก็มีกำลังต่อสู้ในโลกนี้ได้ แล้วก็เป็นโลกวิทู รู้แจ้งโลกภายในจิตของเจ้าของนี่เอง มันเป็นอยู่อย่างซี่ เมื่อหากมันเป็นอย่างซี่นะ สมุทัยบ่ได้สร้างขึ้นมา ตัณหาบ่ได้เกิด เมื่อความรู้สึกอย่างซี่ ก็เรียกว่าวิชชา คือความรู้ตามเป็นจริงเกิดขึ้นมาแล้ว ทำโลกนี่ให้สว่าง ทำสรรเสริญนี่ให้สว่าง ทำนินทานี่ให้สว่าง ทำลาภนี่ให้สว่าง ทำยศนี่ให้สว่าง ทำชาติ ชรา พยาธินี่ มรณะนี่ให้สว่างไสวขึ้นมา นี่ เพราะในดวงจิตดวงใจของผู้ประพฤติปฏิบัตินี่เอง นั่น ผู้ถึงธรรมะแล้วบ่มีทางสิแก้ไขอีหยัง แก้ไปพอสมควร แก้ไปถึงที่ควรแก้ได้ คือพระศาสดาท่านสอนนั่นแหละ สอนบุรุษผู้ที่ควรสอนได้ นี่ ผู้ที่ควรสอนบ่ได้ เพิ่นก็ถิ่มไป เพิ่นบ่ถิ่มมันก็ถิ่มอยู่แล้ว มันถิ่มมันอยู่แล้ว เพิ่นก็จั่งถิ่ม คันถิ่มคนสิขาดเมตตาบ่ซั่นน่ะ เพิ่นว่า ห้วย เอาบักม่วงเน่าหวี่เข้าป่าจะเกิดขาดเมตตาบ่ซั่นน่ะ มันใช้บ่ได้ ของใช้บ่ได้ เพิ่นก็ถิ่ม คำที่ว่าเพิ่นถิ่มนั่น เพิ่นบ่ถิ่มดอก มันถิ่มมันอยู่แล้ว มันใช้บ่ได้อยู่แล้ว กลับสรรเสริญท่านอีกเพียงว่าท่านเป็นผู้มีปัญญา บ่เก็บสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมาปะปนกันให้มันยุ่งมันยากอีก ท่านมีหูแก้วตาทิพย์จั่งซั่น ท่านรู้แจ้งตามเป็นจริงอย่างนั้น ท่านจึงรู้ในโลกอันนี้ได้ เป็นโลกวิทู ท่านรู้แจ้งซึ่งโลกทั้งหลาย ท่านจึงพ้นภัยในวัฏสงสาร พุทธบริษัทเราทั้งหลายก็คือกัน ถ้าเรามารู้สิ่งทั้งหลายเหล่านี้แล้ว เราก็สบาย ทีนี้ สิ่งทั้งหลายที่มันพาเราสุขหรือพาเราทุกข์เนี่ย มันอยู่ไส ให้คิดเบิ่งดู มีแต่สิ่งเราสิสร้างมันขึ้นมาทั้งนั้น อันไหนที่เราสร้างมันขึ้นมาแล้ว อันใดก็เรานึกว่าอันนั้นมันเป็นของเรา นี่ อันนั้นละ มันสิให้โทษเรา แล้วก็มันสิให้ประโยชน์เรา มันสิให้โทษเรากับสิ่งเหล่านี้ มันสิให้คุณเฮากับสิ่งเหล่านี้ ฉะนั้นพระศาสดาท่านจึงสอนว่าให้ดู ดูในการกระทำของเจ้าของ ดูในการสร้างของเจ้าของ อันใดที่มีความรักมาก ที่มีความหึงมาก มีความแพงมาก มีความอะไรมาก ตัวนั้นละ ตัวจุดสำคัญ มันสิได้โศกนำสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นแหละ มันสิได้ทุกข์นำมันนั้นหลาย ถ้าหากว่าเป็นจังซั่น อันใดเฮาฮัก อันใดหลายๆ เฮาแพง อันใดได้หลาย เฮาก็เบิ่งกะคักติ เบิ่งกะคักติ เพิ่นว่าฮักอันใดหลาย อันนั้นน่ะ มันสิให้โทษ ซังอันใดหลาย อันนั้นมันสิให้โทษ เพิ่นว่า ให้เบิ่งกะคักเบิ่งดู นำไปเบิ่ง ทีนี้ อันใดเฮาฮักหลาย อันใดเฮาแพงหลาย ก็พิจารณา ถอยมาที่ไกลๆ แด่ อย่าเข้าใกล้ได้ มันสิกัด ยินบ่ อย่าเข้าไปลูบไปคลำใกล้ได้ มันสิกัด มันสิเตะ ถอยไกลๆ เอาหญ้าให้กินก็เอาให้กินไกลๆ ระวัง หามันเตะมาก็ให้มันถืกแนวอื่น อย่าให้มันถืกเฮา หามันกัดมาก็ให้มันคากรงบ่ไว้ เอากรงเหล็กขังมันไว้ อย่าเข้าไปใกล้ มันสิกัด เลี้ยงก็เลี้ยงไว้ได้ อย่าให้มันกัดเฮา นี่ ความฮักลูก ฮักหลาน ฮักสิ่ง ฮักของ ฮักเงิน ฮักทอง มวลนี่แหละมันสิกัด เข้าใจบ่ เอาหญ้าให้กินอย่าไปใกล้มันหลายเด้อ เอาน้ำให้กินอย่าไปใกล้มันหลาย มันสิกัด ให้กินเพราะมันกินได้ อย่าให้มันกัดถึงเฮา โดดว่าให้มันคาฮั้วหั่น คากรงเหล็กหั่น อย่าให้มันถึง ม่านดันนี่คือธรรมะ ม่านดันนี่คืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตา นี่ เลี้ยงมันให้ฮู้จักว่ามันพิษมันเป็นจังซี่ ให้เฮาระวัง สังวร สำรวม ระวัง มีสติระมัดระวัง นี่ ครูบาอาจารย์เฒ่าทองรัตน์เพิ่นบ่เทศน์คือเฮาปานนั้นดอก ระวัง ดีๆ เพิ่นว่า ระวังดีๆ นั่น ให้ระวังดีๆ เพิ่นว่า ระวังบ่ดีเสียทีแท้ๆ เพิ่นว่า มันก็แม่นเอาโลด แม่นเพิ่นบ่เว้ามันก็แม่นอยู่ความ ระวังบ่ดีเสียทีมันดีๆ เด้ นั่น ให้พากันเข้าใจแม่ออก บ่แม่นของผู้อื่นดอก บ่แม่นพวกอยู่ฟากของหนองหานดอก มันสิมาฮักมาซังเฮา มันสิมาเป็นบาปเป็นกรรมเฮา ของเฮาหั่นละ เฮือนเฮาหั่นแล้ว บ้านเฮาหั่นแล้ว สมบัติเฮาหั่นแล้ว ลูกเฮาหั่นแล้ว หลานเฮาหั่นแล้ว ครอบครัวเฮาหั่นแล้ว หรือทุกข์นำไผซุมื้อนี้ ยากนำไผ ฮักนำไผ ดีนำไผ นั่น ให้มันคุ้มเจ้าของ รักษาให้มันคุ้ม คันมีแล้วเด้อ อย่าเข้าไปใกล้ มันสิกัด บ่กัดมันก็เตะละ คันไปใกล้มันนี่ ระวัง ของมันกัดเป็นเตะเป็นนี่ คันแม่นสัตว์จังซี่ ชนิดเดียวกัน มันเตะเป็นสู่โต กัดเป็นสู่โต ส้นเป็นสู่โตเลย อย่าสิว่าตัวนี้บ่เป็นหยังดอก อย่าไปเว้าเลย เตะก็เป็น กัดก็เป็น ส้นก็เป็น เบิ่งสัตว์อย่างพวกนี้ สมบัตินี่ พัสถานนี่ ลาภนี่ ยศนี่ ลูกนี่ หลานนี่ เป็นเบิด ส้นก็เป็น เตะก็เป็น กัดก็เป็น เป็นหมดสู่โต ให้พากันระวังพอไว้ นี่ คันเราเห็นไว้แต่ไกลๆ ก็สบายอยู่ได้เด้อ สบายอยู่ ระวังไว้ สำรวมไว้ ระวังไว้ สำรวมไว้ นี่ มันสิเข้าไปยึดไปหมายได้ก็ห้ามมันไว้ดี มันสิปฏิเสธได้ก็ห้ามมันไว้ ให้พอเกิ่งๆ กลางๆ นี่ พอไปๆ มาๆ นี่ แต่ตัวกามสุขัลลิกานุโยโคเอาไว้ข้างหนึ่ง อัตตกิลมถานุโยโคเอาไว้ข้างหนึ่ง ฮักเอาไว้ข้างหนึ่ง ซังเอาไว้ข้างหนึ่ง ทุกข์เอาไว้ข้างหนึ่ง สุขเอาไว้ข้างหนึ่ง เฮาก็ไปทางกลางนี่แหละหมู่นี้ อย่าโจซ่ามันปล่อยไปจังซี่ นั่น คือกันกับสกลร่างกายของเรานี้ เมื่อย่อเข้ามา ดินแน่ น้ำแน่ ไฟแน่ ลมแน่ แต่คนอยู่ไส คนบ่มี มาเอาของสามสี่อย่างมารวมกันเข้า ซื่อว่าคนซื่อๆ ดอก ของปลอม บ่แม่นของจริง จริงโดยสมมุติมันเป็นของปลอม บัดหามันเป็นมา แล้วก็เป็นคือเก่า มันก็มาทั้งเก่า ก็คืนทั้งเก่ามาหั้นแล้ว เฮาเป็นผู้มาอยู่นำนี่ เฮาก็ให้เขาคืน มวลดินก็ส่งไปหาดิน มวลน้ำก็ส่งให้มันเป็นน้ำ มวลลมก็ส่งให้มันเป็นลม มวลไฟก็ส่งให้มันเป็นไฟ จั่งซั้นตั๊ว หรือสิเรียนนำเอาอีหยังหมู่นี่ มันจั่งเป็นจั่งซั้น เฮามาอาศัยอยู่จั่งซี้ เฮาก็อยู่จั่งซี้ ถึงคราวสิไป เขาก็ไป ก็ให้เขาไป ถึงคราวเขามา ก็ให้เขามา สภาวะทั้งหลายเกิดแล้วก็ดับอยู่จั่งซี้เอง อันนี้ฮู้จักว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันไหลอยู่ เคลื่อนอยู่ ไหลอยู่ เกิดอยู่ ดับอยู่เสมอทุกกาลทุกเวลา อันนี้แหละ การให้ทานก็ดี การฟังธรรมก็ดี การรักษาศีลก็ดี การเจริญภาวนาก็ให้เกิดปัญญา เกิดปัญญาเพื่อความหลุดพ้น หลุดพ้นจากสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ นั่น เมื่อสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ เมื่อความหลุดพ้นมีอยู่แล้วเป็นต้น เฮาก็บ่ต้องทุกข์ มีลูกก็บ่ต้องทุกข์ มีหลานก็บ่ต้องทุกข์ ทำงานก็บ่ต้องทุกข์ มีบ้านก็บ่ต้องทุกข์ เฮา มันบ่ต้องทุกข์ คือกันกับน้ำกับใบบัว ข้อยสิเกิดอยู่นำน้ำ ข้อยก็บ่ต้องทุกข์นำน้ำ นั่น ข้อยก็เข้าเจ้าบ่ได้ เจ้าก็เข้าข้อยบ่ได้ ข้อยก็อยู่นำน้ำ อยู่จั่งซั้น น้ำสิพุ่งขึ้นมาก็กลิ้งไปกลิ้งมา เกือกไปเกือกมา เป็นคนละอย่างอยู่จั่งซั้น น้ำก็อยู่นำใบบัวก็ได้ ใบบัวก็อยู่นำน้ำก็ได้ บ่ผิดบ่เถียงกัน บ่ให้ผู้ใดให้โทษกัน มันเป็นจั่งซั้น ดีบ่ดีน้ำก็เป็นต้นก็ยิ่งหล่อเลี้ยงต้นบัวลำบัวให้งามให้เจริญขึ้นอีกได้ด้วย นี่ก็ฉันใดคือกัน สมบัติก็ดี พัสถานก็ดี ลูกเต้าเหล่าหลานก็ดี กิเลสทั้งหลายก็ดี มันบ่เป็นกิเลสบัดนี้ มันเป็นคนซอยสร้างบารมีเฮาอีก นั่น คือกันกับต้นไผ่เนี่ย ขุยไผ่ ฮู้จักขุยไผ่บ่ กอไผ่บ้านเฮานั่น ใบมันแน่ กาบมันแน่ บักขีมันแน่ อิหยังมันแน่ละ มันเกิดในกอไผ่ก็ขูอยู่ในหน่อไผ่หั้นแล้ว นั่น ขูลงในหั้นแล้ว ฝนตกมามันก็เน่าเป็นปุ๋ย ซุ่มอยู่ซั่นตั๊ว ในหน่อไม้มันเกิดขึ้นมา กอไผ่ก็อาศัยปุ๋ย อาศัยขุยนั่นละ ให้ต้นมันงาม ให้มันเจริญขึ้นมา เพราะขุยมัน จั่งซั้นได้ หน่อก็หลาย ต้นก็ใหญ่ ลำก็ใหญ่ ขายก็มีราคา นั่น แล้วบ่มีแนวเดียวเลยบาดนี้ บัดหายามเดือนห้า บัดหาไฟป่ามันมา ระวังเด้อบาดนี้เด้อ มันสิมาไหม้ขุยไผ่เด้บาดนี้ ขุยไผ่มันสิเป็นไฟ มันสิไหม้เหง้าไผ่เด้บาดนี้เด้อ แน่ นี่ได้กินหน่อไม้ อย่าสิพ้องแต่เพิ่นหลาย นี่แกงแต่ยานาง แต่มันแซ่บจั่งซั้นหลาย บัดหาไฟป่ามา มันสิมาไหม้ขุยไผ่ ไหม้ขุยไผ่ มันสิไหม้กอไผ่ มันสิไหม้ต้นไผ่ กอไผ่มันสิตาย เข้าใจบ่? ลูกก็ดี หลานก็ดี เมียก็ดี สมบัติก็ดี ภัตตาหารก็ดี นั่นแหละ มันก็เจริญงอกงาม ความฮัก ความแพง ความอยู่เย็นเป็นสุขก็สบาย จั่งซั้นแหละ บัดหาไฟมันบ่มา บัดหาไฟมันมา บัดหาไฟมันไหม้ บาดนี้มันสิกระมวลนั่นแหละ ลูกผู้นั้น หลานผู้นี้ พี่ผู้นั้น น้องผู้นี้ นี่แหละ บาดสิกวน สิกวนในตระกูลนั่น ตระกูลนั่นสิเป็นทุกข์ก็เพราะคนในตระกูลนั่นแหละ ตระกูลนั่นสิทุกข์ก็เพราะคนในตระกูลนั่นแหละ ก็คือกับขุยไผ่นั่นแหละไป ไฟสิไหม้กอไผ่ก็เพราะขุยมันนั่นแหละ กอไผ่มันสิงามก็เพราะมัน มันเลยเป็นเรื่องมันอยู่จั่งซี้ มันงามแล้วก็บ่งาม บ่งามแล้วก็งาม นั่น เจริญแล้วก็เสื่อม เสื่อมแล้วก็เจริญ คันเฮารู้เท่าต่อความเสื่อม รู้เท่าต่อความเจริญเนี่ย มันสิเจริญไป มันก็เจริญไป มันก็หมด มันสิเสื่อมไป มันก็สุดได้ เจริญขึ้น มันก็สุดได้ มันก็เป็นส่ำเก่ามาหั้นแหละ คือกันกับไฟไหม้เมืองอุบลเฮาเนี่ย ไห้ว่าซั่นจนเบิดน้ำตา บัดหามันไหม้แล้ว บัดถนนคือออกกว้างกว่าเก่า เฮ็ดขึ้นหลายชั้นกว่าเก่า หัวม่วนกว่าเก่า เดี๋ยวนี้ หัวแฮงกว่าเก่า ซ้ำม่วนหลายกว่าเก่า น่ะ เป็นหยังบ่ มันจะเป็นจั่งซั้น มันก็เป็นจั่งซี้ตั๊ว มันไหม้จั่งซี้ มันก็เจริญจั่งซี้ นั่น มันเสื่อมจั่งซั้น มันเจริญจั่งซี้ มันก็มีทางสุดของมันจั่งซั้น อันนี้แหละเพิ่นว่าให้พิจารณาเอาไว้ เมื่อมีชีวิตอยู่ ก็นึกถึงความตายเอาไว้ อย่าสิว่ามันยืน อย่าสิว่ามันนาน ถ้าเราจน ก็อย่าสินึกเบียดเบียนผู้อื่น อย่านึกอาภัพอับจน ขยันในการงานของเจ้าของ สร้างขึ้นทำขึ้น คันร่ำคันรวยก็อย่าสิหลงว่ามันร่ำมันรวย มีความสนุกสุขสบาย มันบ่ยาก เศรษฐีเป็นคนจนมื้อหนึ่งสองมื้อก็ได้ คนจนเป็นเศรษฐีก็เป็น มันเนื่องจากของมันบ่หมั่น มันเนื่องจากของมันบ่เที่ยง มันเป็นอยู่จังซี่ ฉะนั้นพระบรมศาสดาเพิ่นน่ะ อัปปมาโทมาจิโนปะทัง คนประมาทก็เหมือนคนตาย อย่าพากันประมาท สัตว์ทั้งหลาย สังขารทั้งหลาย เป็นของบ่หมั่นบ่เที่ยง อย่าไปยึดมั่นถือมั่นมันเลย ทั้งดีใจก็ตาม ทั้งเสียใจก็ตาม ทั้งเจริญก็ตาม ทั้งเสื่อมก็ตาม ผลที่สุดเดี๋ยวมันก็เป็นอยู่จังซั่นเอง บ่ได้ไปทางใด ให้พากันเข้าใจจังซั่น ทีนี้ อยู่ในโลก ถ้าเราพิจารณาจังซี่เดี๋ยวพ้นภัย สร้างในโลก มันก็มีอยู่ในโลก คือกันกับแมงขี้โปมอ่ะ นั่น แมงขี้โปมมันขวดดิน ขวดลงเลิกขี้ขวยมันก็ใหญ่ขึ้น ใหญ่ก็ใหญ่ขี้ดินดอก มันก็ใหญ่อยู่ขี้ดินนั่นแล้ว ขวดลงไปหลายก็ขี้ขวยก็แฮงหลาย ก็ฮูมันก็แฮงเลิก เลิกก็เลิกอยู่ในขี้ดินนี่ดอก บ่ได้เลิกขึ้นเทิงฟ้าเทิงหมอกดอก ขี้ขวยมันใหญ่ก็ใหญ่ก็ขี้ดินดอก บ่แม่นขวยฟ้าขวยเดือนนี่หยังดอก เป็นจังซั่น ของขี้ดิน สมบัตินี่คือกันฉันใด แมงขี้โปมมันก็แสดงฝีมือมันซื่อๆดอก ตัวใดมันขยัน ตัวใดมันเพียร มันก็ฮูมันก็เลิก ขี้ขวยมันก็ใหญ่ แสดงบุญวาสนาบารมีของคนเกิดมาในโลก บุญวาสนาบารมีหลายก็มีปัญญา หาก็หาไว้ได้หลาย หาไว้หลายก็อยู่ในโลกนี่ละ ของโลก คือขวยแมงขี้โปมมันแล้ว ฮูมันก็เลิกอยู่ดินนี่ ขวยก็ใหญ่อยู่ดินนี่ หลายก็หลายอยู่ในโลกนี่ สมบัติก็สมบัติของโลกนี่ละ ให้เข้าใจจังซี่ ให้วางไว้จังซี่ให้มันได้ มีหน่อยก็เป็นของหน่อยเด้ มีหน่อยก็ของโลกเด้ มีหลายก็ของโลกตั๊ว ให้ภาวนาดูๆ มื้อนี้ อย่าสิพากันประมาท คนพิจารณาทางนั้นทางนี้อยู่เสมอ นั่นแหละ ให้เห็นไปสองทาง อย่าสิดึงไปข้างเดียวโลด คันความดีใจมีขึ้นมาก็ให้มาคัวเบิ่งทางนี้อีก มันสิเสียอยู่ตัวนี้ นั่น ให้มันสุขทางนั้นก็อย่าสิเอาข้างเดียวซะ เอามาค้ำทางนี้ ทางนี้ก็